अरे भैया, 500 फीट होगा, तम तो बंद कर दो, अब नी दिवाएगा पैसा हमारे से। पानी तो कई हिट्यो नी होल में। भैया, कर दो, बंद कर दो। बंद कर दो। बैंक में साहब होन बोल रिया कि गांव में जाके समूह का कस्टमर होन जोड़ो। अच्छा। और गांव में है जो मनक मिल नी रिया। अब कई करूं यार। अरे, असो लगे यार कि माल में दो जना बैठा खाट पे, इनसे जाके पूछूं। क्यों, कई कर रिया भैया होन? अरे बाप रे, ई कहाँ का सांप आगा? अरे सांप नी रे, साहब, साहब। अरे मैं वो सांप नी है रे, मैं तो पैसा देबा वालो साहब है। अच्छा, तो दो भैया साहब पैसा। मैं समूह वालो साहब है, किस्त पे पैसा दूं है, और अभी ऑफर चल रहा है, आपका 2 महीने तक ब्याज नहीं लगेगा। अच्छा साहब, यार अपने पैसा की तो जरूरत है, होल लगवानो है। हाँ। भैया इनसे बात कर ला अपन। साहब, तम बैठो, मैं वहाँ भैया के बुला के लाऊं। ये समूह वाला साहब? हाँ, ये तो है। तो तम है इनका बड़ा भाई, तमारे किस्त से पैसा चाहिए कई? 2 महीना तक ब्याज नी लगेगो। अरे साहब, फिर तो काय की बात, हमें तो वैसे ही पैसा की जरूरत लग री थी, इनी गर्मी में पानी कां मिले, हमें होल लगवानो है। जो ऑफर चल रियो नी, वो 30,000 को चल रियो बस, और 2 महीना तक तमारे ब्याज नी देनो पड़ेगो, बिल्कुल फ्री। अरे तम तो 30,000 ही दे दो, 20,000 तो हमारा कने है, 50,000 करके हम होल लगवा लांगा एक। तो ठीक है, तम म्हारा नंबर लिखो, म्हारे तमारा जो कागज है वो सब व्हाट्सएप कर दीजो, मैं तमारा खाता में पैसा डाल दूंगा। हाँ साहब, बोलो तमारा व्हाट्सएप नंबर। 915212345। तो ठीक है, मैं जा रियो हूँ। हाँ, हाँ, जाओ तम। देखो, सुनो। हाँ। अपन होल तो लगवा रिया है काल। अगर होल में पानी नी हिट्यो, तो पैसा तीन ही चार के बराबर ही देना है, नी तो तम पलट जाओगे, पानी नी हिट्यो तो पैसा ही नी था। हाँ, देंगा सभी। अरे, तो बराबर हिस्सो रेगो, तो जायज बात है, सब बराबर पैसा देंगा। बराबर बांट लेंगा। हाँ। तू असी एंडी बेंडी जसी बात कसी करे? तो अपने पानी नी हिटेगो कई? पानी तो हिटेगो अपने। अरे, पानी कमी है कई? हाँ, अरे, पानी। बात तो मैं कह रहे, पानी हिटेगो, पण दादा, गांव में गंज का भाइयों ने लड़ पड़े असी इनी बात पे। अरे, पहला वो होल लगवा ले ना, बाद में पैसा नी दे, भग जावे। अरे, तो वही लड़े होएगा, अपन कोई नी लड़ांगा, जो पैसा बराबर बांटे आएगा नी, वही दांगा। हाँ, गाँव का कोई मतलब नी अपने। बस, कल जसे ही थारा खाता में समूह वाला साहब पैसा पटके नी, तो उनंग से होल मशीन लेतो ही आ जे तू तो। अपना कन और पैसा है, और समूह वाला साहब पटक देगा, हो जे पूर्ति और कई में। हाँ तो ठीक है, मैं कल मशीन बुलवा लूंगा। चलो अपनो अपनो काम करा घर को, कई यहाँ सो रे आम का कने। आले तू ही कर ले थोड़ो बहुत काम। देखो मशीन मैं बुलवा के लायो, जसो पानी हिटेगो, सबसे पहले मैं म्हारा रजका में हेड़ूंगा, सूख रियो है वो। अरे यार तू बाद में हेड़ लीजे, मैं सबसे नानो है, पहला मैं पानी फेरूंगा म्हारा रजका में। लड़ो मती, पहला पानी तो हिटान दो। हाँ, पानी तो हिटेगो। देखो सारे। बात करे तू। क्यों बड़दा, अपनो होल कितना फीट लग गो अबे? अरे दादा, यो 450 फीट लग गो, अभी तक एक बूंद पानी नी आयो है। अरे हिटेगो, हिटेगो, शांति रख, पानी को लेवल नीचे चल गो है अबे। हाँ, हिटनो तो चाहिए, पण सबसे पहला म्हारे खेत में हेड़ूंगा मैं पानी। अरे हाँ, तू हेड़ ली, चल पहला। चल तो सारी बात है पहला। अरे भैया, 500 फीट होगा, तम तो बंद कर दो, अब नी दिवाएगा पैसा हमारे से। पानी तो कई हिट्यो नी होल में। भैया, कर दो, बंद कर दो। बंद कर दो। 50,000 रुपया लग गया, पानी तक नी हिट्यो, 500 फीट को। अबे कैसे दिवाएगा पैसा? अरे, कहाँ से लाएंगे इतना पैसा अपन? देखो, होल में तो पानी हिट्यो नी है, पण अब पैसा देना, 2 महीना बाद तो समूह किस्त वालो साहब आ जाएगो। अरे देख, या बात नी हुई थी रे, होल मशीन तू ही लेके आयो थो, तू ही पैसा दीजे, हमारा कई मतलब नी है। मगन पैसा नी आवे। समूह वाला साहब से तोने पैसा लिया था, हमने नी लिया था पैसा। हाँ। एक तो बोर में बिल्कुल एक बूंद पानी नी हिट्यो। कई का राज महाराज से पूछ के लगवातो बकायदा, तो पानी हिटतो। हमारे से कोई से नी पूछी, मन पड़े वही लगवा ले भैया साहब तो, अन पैसा दे दो इनके। अरे वाह रे, तू तो आज बड़ो लाल तातो हो रियो। अभी तो रुक, समूह वाला साहब के आन दे, उनदन ही थार से बात करूँ, पैसा तो तमें तीन ही के देना ही पड़ेगा। आ जान दे। देना तो पड़ेगा ही सरी। मैं दे वालो नी है रे, ना आज दूं ना काल दूं। क्यों बड़दा, ये 20 एक कुंटल तो होएगा यार। अरे 20 का के, तो 30 एक कुंटल होएगा। 30 कुंटल? बड़दा, फिर कितना पैसा का बन जाएगा ये? अगर 2 का भाव से जोड़ा तो कम से कम 60-65 हजार का तो हो जाएगा ही। 60-65 हजार का? हाँ। फिर तो अपना चार ही भाई में कितना कितना पैसा बांटा जाएगा? कई कितना कितना बांटेगा? मैं 1 रुपयो नी दूंगा तम तीन के। तमे मालूम हो ना, समूह वाला से पैसा लिया था अपन ने 30,000 रुपया, ओका बाप का कितना बनगा ब्याज का? 6 महीना से नी भरिया अपन ने पैसा। जब अपना बोर में पाणी नी हिट्यो तो काय का पैसा दे ओके? क्यों रे? हाँ, हाँ, काय का पैसा? पाणी नी हिट्यो। देखो, होल में पाणी हिट्यो चाहे नी हिट्यो, पण मशीन वाला का पैसा तो उनने दिया नी अपन ने, तो असे उना किस्त वाला का पैसा देना पड़ेगा। तो मैं तो 1 रुपयो नी दूं मैं, ये सारा पैसा ओके ही दूंगा, जितना ओका बच्या है। कसे दोगा? हम पैसा ओके देन दांगा जद तो। अरे कसे नी देन दोगा तम पैसा? पैसा तो म्हारे खाता में डलेगा, मैं देके रूंगा। यार, ये नानी की ट्राली कां की जगह है यार? लो, क्योंकि हम पैसा नी देन दांगा। पैसा तो म्हारे खाता में डलेगा। वाह, आज तो चारी भाई हैं। वाह, तम तो चारी गजब बेवकूफ बना रिया है। वां घरे जाऊं तो कईं के कुआ पे गया, अने कुआ पे जाऊं तो कईं के रिश्तेदारी में गया। आज फिर घर गयो तो कईं के तो मंडी गया गऊं बेचबा। आज तो भले कईं भी हो जाए, म्हारा पैसा अभी का अभी चाहे। अरे साहब, थोड़ा दो एक दिन रुक जाओ। आज हम ये गऊं की ट्राली लाया, ये गऊं तुल जाए, दो एक दिन में पैसा खाता में आ जाएगा और तमारा पैसा ब्याज समेत दे दांगा। 4 दिन बाद पैसा आ जाएगा नी? हाँ, हाँ, आ जाएगा। या गाड़ी क्या की है? ये हमारी गाड़ी है। चल हट अगल। तो ठीक है, 4 दिन बाद आके पैसा दे जाजो और या गाड़ी ले जाजो, मैं जा रियो हूँ। अरे साहब, ये गाड़ी कां ले जाओ? अरे साहब, साहब, रुको, रुको। तमारा चक्कर में वो बाप म्हारी गाड़ी लेगो, तमसे कितने पैसा भर दो।